تو روڈ نی سا حالت چیک کری کنا جی کہ روڈ نی حالت کیا ہے۔ نہ اس پر پیدل ٹریا جانا تے نہ ہی گڈی تے موٹر سائیکل اس روڈا پر ٹری تے جائی سکنا جی۔ اتھا عوام نے موٹر سائیکل اتنے سلپ ہونے نا، اتنے سلپ ہونے نا، بیلنس اٹھ جانا۔ اس روڈا نا حال کونی۔ حال ہی کونی آ۔ اچھا جی۔ یہ حال کہاں ہے؟ روڈ نا حال بہت برا ہویا وا۔ تو اے لو جی، اے گنچور روڈ ہے۔ روڈا پر گیا، سفر کری آیا، مزہ آیا، سواد آیا؟ سہاگا سواد آیا، کیا روڈ ہے کوئی؟ تو سفر کیسے کرنے؟ پیدل جایا کرو نا۔ پیدل جاں، ہاں ہاں۔ جتھا گھنٹے چ پہنچاں، دوواں چ پہنچاں۔ تو بندہ تو شارٹ کٹ کرنا نا۔ اے روڈ ہی کونی کمے نی، میں تو آخنا اے وی پٹی شوڑو ساری۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سا تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تہاڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی اک نوی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی خادم آباد بازار۔ تے تساں چیک کرو جی خادم آباد بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی خادم آباد بازار نا اور اس نے علاقے نا، اس نے ایریا نا اور اس نے دیہاتاں نا۔ کیونکہ میں کھلتا ہی ایسی جگہ اپر آں جتھوں پورا خادم آباد بازار اور اس نے گاؤں نظر اچھنے۔ تے اس ویلے میں موجود ہاں جی گنچور انکر روڈا، پچھلے دیہاڑے چ اس روڈ نا کم شروع ہویا سی۔ کوئی تقریباً ہوئی گئے ہوسن 2 سو 3 مہینے۔ تو اس بعد اس روڈا کی بھلی گئے، اس روڈا کوئی کم نہیں ہویا، جا خاکہ شاکہ اس نے اپر پیا سی نا، او خاکہ وی رڑی گیا۔ انہاں دیہاڑے چ اس نی بہت ہی بری حالت ہوئی وی ہے، بہت ہی بری حالت ہوئی وی ہے۔ جیڑی عوام اتھوں لنگھنی نا، او ماسک لائی تے لنگھنی ہے، تے اپنا منہ چھپائی تے وی لنگھنی ہے کہ کیڑی روڈا پر اساں لنگھی تے جائی رہے ہاں اور کیڑیاں کیڑیاں گڈیاں پر اساں اتھوں لنگھی تے جائی رہے ہاں۔ مین اتھا عوام نے موٹر سائیکل اتنے سلپ ہونے نا، اتنے سلپ ہونے نا، انہاں بیلنس اٹھ جانا، تے موٹر سائیکل نے ریورس کھڑنا پینا۔ کیونکہ گوجے انہاں جیہڑیاں چیزاں پئیاں ہونیاں نا، فون، پیسے، بٹوا، او وی ڈھئی پینا اس روڈا پر۔ تے عوام شکایتاں کرنی جانی ہے، شکایتاں کرنی جانی ہے کہ روڈ نی حالت بہت ہی بری ہے جی، بہت ہی بری ہے۔ او حالت اساں کی دسنی ہے کہ واقعی اس روڈ نی حالت جیڑی ہے جی او بہت ہی زیادہ خراب ہے۔ بارشاں نی دیہاڑی تو ویسے ہی مین نا اس نی نکلی جانی ہے تباہی، کیاں کہ بارش نا پانی سارا اسے روڈا پر جانا۔ تو جائی تے ڈھینا جی خادم آباد نالے وچ، تو اس نالے وچوں بندہ اتھا مچھیاں پوڑنا ہونا ہے۔ اے پار عوام گئی ہے، مچھیاں انہاں کنڈی شنڈی سٹی ہے، تاں اتھوں جیہڑی مچھی انہاں پوڑی ہے، ہن اے گھر جاسن، کھاسن، تاں پکاسن، تاں فیر عوام کیا بنسن۔ تاں روڈ نی سا حالت چیک کری کنا جی کہ روڈ نی حالت کیا ہے۔ اتھے بٹے جیہڑے پئے سے نا، بٹے سارے اکھڑے ہوئے، او وی ہن اپر آئی گئے۔ انہاں اپر نہ چلیا جانا تے نہ ہی دوڑیا جانا ہے۔ مین کہ نہ اس پر پیدل ٹریا جانا تے نہ ہی گڈی تے موٹر سائیکل اس روڈا پر ٹری تے جائی سکنا جی، مطلب کہ چلی تے جائی سکنا۔ اس روڈ نی پوری نی پوری حالت خراب ہے۔ اے تاں روڈ جیہڑی ہے جی، اے تاں بازارا کول ہے، تاں اس تو اگے چلے جاؤ تاں اس روڈا پر مین ملو تباہی مچی وی ہے جی، ملو تباہی مچی وی ہے۔ اے ویکھی کنو جی کہ روڈ اتھا صورت حال کیا ہے۔ تساں اندازہ کری سکنے ہو جی، بائی سکنے ہو کہ اس روڈا نوں بندہ سفر کری سکنا۔ تاں میں تاں آخنا ہے کہ اس روڈا پر بندہ پیدل نہیں جائی سکنا، تاں سفر کیا کرسی؟ وعلیکم السلام۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ مین نا عوام ترٹی بھجی روڈا اپر وی نٹھو نس جانی ہے جی، کھلنی نہیں ہے۔ موڑ نا جیسے ٹرن کے نوڑا، تاں اتھوں سا اگے جاؤ، تاں اگے روڈ بالکل ہی تباہ ہے جی، بالکل ہی تباہ ہے۔ اتھے روڑے اتنے پئے ہوئے نا بٹیاں نے کہ تساں اندازہ وی کری سکنے کہ خادم آباد بازار نی مین روڈ ہے جیڑی گنچور انکر کی آپس وچ ملانی ہے۔ روڈا پر گائیاں وی اتنیاں مشکل نال جانیاں نا کہ اتنیاں مشکل نال جانیاں نا، انہاں کو وی ٹھڈے لگنے ہیں اور اپنے آپ کی سنبھالی تاں اس روڈا پر جانیاں۔ اے باقی کیا جیہڑا ہے جی، اے خادم آباد بازار ہے۔ اتھوں خادم آباد بازار شروع ہوئی جانا تاں توڑ او اوپر جانا جی بوسٹاں جیاں۔ او اتھا جا بازار ہے جی، او مین بازار ہے خادم آباد۔ بہت ہی پیارا بچہ کیوٹ سا لبھا جی۔ اسی تکی ہن تاں ماڑا دل کرنا میں دیوارا اپروں چھال ماراں۔ ہائے ہائے ہائے۔ اے ہن گیا سا۔ بڑا چکر آیا سائیں تکی تے مکی۔ اور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ السلام علیکم۔ کھائی پی تے کونی آئے ہو؟ نہ۔ کونی کھائی آئے ہو؟ ہن کھائی آئے ہو؟ کونی۔ اجے کونی؟ کچھ کھلاں پیالاں؟ نہ، میں۔ فیر بولسو۔ کیا ناں آ؟ عثمان۔ کہہ جاسو؟ اے موہڑہ ملکاں۔ موہڑہ ملکاں۔ روز اس روڈا پر اچھنے جانے ہو؟ جی۔ کتنا عرصہ ہوئی گیا سو اس روڈا پر لنگھنے؟ اس روڈا پر عرصہ ہوئی گیا، 10 اک سال ہونے۔ 10 اک سال ہوئی گئے۔ تے اے جیڑی روڈا نی حالت ہوئی ہے، تے کتنا ٹائم ہوئی گیا؟ اے ہوئی، کوئی سال ہونے آلا، سالا کوئی گھٹ۔ سالا سو گھٹ ہے؟ صحیح جانے ہونا۔ ماہر سا کھادا پیتا ایسا روڈا پر ہضم ہویا۔ پہلو ٹھیک سو سا۔ ہاں جی۔ یہ گل ہے۔ کل روڈ کدوں جیاں بنسی؟ اے عنقریب بنی جاسی ہن تک کیا۔ عنقریب 3 مہینے، یہ میں وی سنتا ہے، تساں کہتا کیا سنتا ہے؟ اتنے جمپ لگنے نا، اتنے جمپ لگنے نا، مین لوک اپنی چادراں وی اتھے سٹی جانے۔ کنے جلا ویسے وی سردیاں لگیاں اچھنیاں۔ مین ہن کمبلاں نی ویسے وی ضرورت پیسی، تے کمبل جا کندا کونی پیا۔ اس طرح گزارا کرنا ہے۔ اور سناؤ، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ روڈا پر کوئی جمپ شمپ تو نہیں لگے؟ کونی لگے؟ پیدل بندہ صحیح ٹری کننا نا؟ اج میچ ہے پاکستان دا۔ اے پاکستان آ، تو دوئی ٹیم کتھا نی ہے؟ دوئی ہے جی۔ اک تو پاکستان نی ہے، دوئی ٹیم کتھا نی ہے؟ دوئی؟ ہاں ہاں۔ دوئی اے کتھے نی ہے؟ دوئی اچھا، ڈڈیال نی ہے۔ پاکستان تے کشمیر نا میچ ہے؟ ڈڈیال نی۔ اچھا، ڈڈیال نی نا۔ ٹھیک ہے، کیسا میچ ہویا؟ اے اچھا ہے۔ اچھا آیا، مزہ آیا، سواد آیا؟ صحیح ہے۔ میں سا پچھنا روڈا نی۔ روڈ صحیح بنی رہی؟ اے بنتی آ روڈ، کونی جا بنتی؟ ہاں ہاں۔ اے کونی بنی۔ کونی بنتی؟ کونی، اگی دی روڈ، اگی دی ٹھیک ہے، اے کونی بنی۔ اے کدوں بنسی؟ اے بنی جاسی آلی۔ نہیں، سیانے بنوائی، نہیں بنوانا؟ اس نے تعلقات بڑے دورا تکر اے۔ توانے نہیں بنانا۔ اے آلی بنی جاسی روڈ کیا ہے؟ تو بنائی ہوئی۔ اے پیدل ٹرنا، بنوانے سے تیار ہے، تو موٹر سائیکل ٹرنا، تو نہیں بنوائی سکنا؟ اساں کتھے، بنوانے آلے بنا دے۔ میں سنتا کہ 5، 6 مہینے پہلے تو ٹھیک ہونا سے۔ جدوں اس موٹر سائیکل پر بیٹھا ہے، اس روڈا پر ٹرنا شروع کیتا ہی ہے۔ صحت خراب ہوئی گئی۔ اس روڈا پر ٹرنے کی وجہ سے ہوئی یا پہلے نی ویسے ہی ہوئی گئی سی؟ نہ، ویسے ہوئی گئی۔ اچھا، ٹھیک ہے یار۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ہاں، ٹھیک ہے۔ سر، اسی سپورٹ دینا چاہیے گا؟ ہاں، تکنے آئے سا کیا کری رہے۔ کیا کری رہیا؟ اے اج کل اپنا ڈرامے بنائی رہیا۔ ڈرامے بنائی رہے۔ لوکاں نے فوناں وچ نہیں اچھنا، اپنی ویڈیو وچ صرف رہنا ہے۔ او شرمانا نا بچہ۔ شرمانا دویاں نے فوناں وچ۔ ہاں۔ اپنیاں وچ؟ اپنے۔ اپنیاں جنہاں نے نچنا ہونا ہے۔ اپنے ٹھیک ہے۔ اپنے ٹھیک ہے نا؟ تھوڑی دیر بعد ماڑے پچھے دوڑسی۔ ہن میں نسانا پچھے تو تھوڑی دیر بعد ماڑے پچھے نسسی۔ السلام علیکم جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر، اور سناؤ۔ اللہ کا شکر۔ کدھر گئے سو؟ او، میں جائی رہیا ڈش ٹھیک کرنے سر۔ ڈش ٹھیک کرنا سر؟ ٹھیک کرنا سر۔ لوکاں نے ڈشاں بھی اج کل بڑیاں خراب ہونیاں، کیونکہ جھکھڑ بہوں اچھنے جی۔ اپر وزن رکھنا کونی، پھر ذرا ڈشاں تو خراب ہوسن نا۔ پتہ ہے، خراب ہوسن تو کم چلنا ساڑا بھی۔ اچھا، اس نا مطلب ہے جانی بجھی تے وزن گھٹ رکھی چنا۔ ہاں جی، تو یہ وزن رکھی ہونا تو پھر دل نہیں تو کون۔ اے گٹی ہن تھوڑی ہلی ہونی پئی ہے، چنگا ہوئی گیا۔ اصلی ہن دانا شانا کوئی میچ شاید شروع ہونے پہلے اساں پچھا دبانے ہیں اس کی۔ روڈ خراب ہویا نا، ہاں۔ جمپ لگی لگی نا تو بس پنجے لکھنے بیچنے جڑا ہے نا۔ کونی، اللہ بہتر کرسی ہے۔ ہن تو ماڑے پچھا دوسی نا ٹھیک ہو۔ کوریج کرو۔ میں روڈ تھوڑی دسی رہا۔ نا ٹھیک ہے، روڈ بہت برے حالات ہیں۔ تے سنیا کہ آئی گئے روڈ والے جڑا نا، میں تکے، ہن ٹھیکیدار ہو، پتہ نہیں کدھر گئے۔ بس وہ شروع ہوئی بس۔ بٹلی روڈا گئے یا کدھر گئے؟ پہلے ادھر گئے نا، آئی گئے، لک شک سامان سارا آئی گیا۔ تے وہ پھر انشاءاللہ جڑا نا شروع ہوئی جاسی ہے روڈ جڑا نا۔ میں سنتا سی کہ کوئی تریے مہینے ہی بنسی ہے۔ نا، نا، مال آئی گیا سارا۔ تے بس جڑا نا کم شروع ہوسی ہے جڑا۔ اور مہینے جی؟ آیا اگے بھی دسو، کوئی روڈ ساری خراب ہوئی ہوئی ہے۔ پیراں نی بل نہیں؟ جی۔ تے اتھوں بہت خراب ہے۔ اتھوں تھوڑی ہوسی نا جی، یہ زیادہ خراب ہے، یہ اتھا میں چلن نہیں ہونا ہے۔ پتہ نہیں جڑے اچھنے نا تارے پیراں نی بل جڑے نا، جی۔ حالات خراب ہوئی جانے، ٹائراں شائراں نے، موٹر سائیکلاں نے، بغیر تو کسے نے موٹر سائیکل جانے بھی۔ تو میں انہاں کی یہ آساں کہ تساں اپنا موٹر سائیکل چوکا ہی کھلاؤ جی، اتھوں پیدل جاؤ۔ نہ موٹر سائیکل کوئی جواب نہ کچھ۔ یہ بھی ٹھیک ہے۔ اساں تو پچھا کھلائی ہوئی ہے سائیڈ پر۔ بس یہ روکیا تو کون جاؤ ہے۔ میں یہ گل کری رہا، کہنے روڈ بہت جلدی بنسی ہے، خوشخبری دسی ہے عوام کی۔ یہ ساری لک والی ہے؟ اے دوئی مشے کہ لک والی بناسن، او چھٹا نہیں سٹنے سی، وہ جڑی بنسی ہے۔ چھٹے والی بنسی؟ چھٹے والی جڑی ہے۔ کارپیٹ نہیں ہے؟ کارپیٹ نہیں، کارپیٹ نہیں بن لگی ہے۔ چلو کچھ نہ کچھ تو اس تو بہتر ہوسی نا۔ یہ جو پچھلے جو بکلے نا پچھا کھلتی ہیں، یہ جو لنگھتی ہیں، پھر کیا ہوسی ہے؟ پھر فرق ہوئی جاسی۔ پھر روڈ گئی ہے نا۔ چلو اگلی حکومت آسی، اس نے وہ پھر آسی۔ نہ، نہ، ہن 10 سالاں بعد بنسی ہے۔ 10 سالاں بعد۔ 10 سالاں بعد روڈ بننی ہے، روز نہیں بننی ہے۔ صحیح، صحیح گل۔ اے انہاں کوئی 2-4 روپیے دینے پیسے نظر نکے۔ ساڑی چابی دیسو، جاساں نا۔ آؤ پچھا سا تک جی لوکاں دیاں پیٹیاں بھی اتھوں جانا شروع ہوئی گئیاں۔ اچھا چھوڑو، باقی اے باؤ کہ روڈا تساں کہڑیاں مشکلات نا سامنا کرنا پینا لنگھنیاں اتھوں؟ روڈ پتھر سامنے آئی گیا، اپروں خاکہ ہی لڑی گیا سارا بارشاں نے۔ اس سے پہلے چنگی روڈ سی تے او بھی پٹنے بعد جو کم ہی کرنا شروع کرایا نے۔ کم آنے ہن جو سی شروع، لک شک آئی گیا۔ سی نا۔ تاں بہت جلد شروع ہوسی ہے۔ ہن تاں چلو ہے کہ دھوڑ شوڑ تو کون پینی سی اکھاں کی۔ ہن کچھ دیاں بعد کوئی خاکہ شاکہ اپر بس نہ کے پھر اکھاں وچ دھوڑ کھکل پیا کرسی ہے۔ ٹھنڈ بھی نہیں لگن گی، اکھاں صاف ہوسن۔ ویسے بھی آنے بیماری آئی ہوئی ہے کوئی اکھاں نی، تاں چلو ہے کہ اکھاں ٹھیک ہوئی جاسن۔ جدوں نی روڈ خراب ہوئی ہے تاں تساں اتھوں لنگھتے ہو کہ تساں موٹر سائیکل نا ٹائر یا پنچر ہویا ہوا ہے یا کوئی ٹائر ہی کوئی ہویا ہوا ہے؟ اللہ نا شکر ہے جے نہیں ہویا۔ میں ابو نال چلو جانا اج سوں موٹر سائیکل پنچر ہوئی گیا۔ برے سانے وقت شروع ہوئی گیا۔ کیونکہ اساں واسطہ ہن ماڑے نال پئی گیا۔ کھلو آنا۔ اے جدوں موسم نہ ادوں نیرا پئی جاسی ہے۔ عوام کی روڈ چیک کرائی نا۔ میں آنا ہے جی اس روڈا پر موٹر سائیکل، گڈیاں کیا، چو لتاں دیاں گائیاں بھی اتھوں لنگھنیاں آں۔ واہ جی واہ۔ او وی تراہ کھانیاں آں۔ میں اتنی پیاری روڈ بنائی ہے، اتنی پیاری روڈ ہے۔ کول اچھ، میں بھی اس نال دعا سلام کراں، پر کول اچھنی نہیں، کیا کراں، دوروں دوروں دعا سلام کرنی پیسی ہے۔ واہ جی واہ۔ گاں تراہ کھانیاں جی۔ بندہ سپیشل آیا۔ میں موڑنے ہوسا۔ موڑی چھوڑس، موڑی چھوڑس، گیرا کری چھوڑا اس۔ اے کدوں کم پورے ہونے؟ خادم آباد بازار نال جیڑی روڈ لگنی ہے، او تساں کی تاں دسی ہے۔ تے اس تو اگر اساں اپر جاں، اپنی سائیڈ، مغرب والی سائیڈ، جتھے ہے جی بل پیراں، او اساں کی اگر روڈ چیک کراں، اس نی اساں صورت حال چیک کریں گے، اس نی صورت حال کیا ہے۔ اس روڈا والی صورت حال جیڑی ہے جی، او آلموسٹ ہی بنا جی ہے۔ اتھے آ کے تھوڑا بہت خاکہ شاکہ تاں آیا نا، جس طرح بنا خراب ہے روڈ، اس طرح نی کونی ہے۔ تو ہے کہ موٹر سائیکل تھوڑا بہت ایزیلی گزری تاں اگے پچھے جائی سکنا ہے۔ سننے چ اے آیا سی کہ اے روڈ بل پیراں کول بہت زیادہ خراب ہے۔ میں چلو اتھا جلنے آں، اتھا بھی چیک کرنے آں کہ اتھا روڈ نی صورت حال کیا ہے۔ اس جگہ تو تھوڑی جی سپورٹ کرنی ہے روڈ عوام کی، پر اتھا نیچا بالکل ہی سپورٹ کون کرنی ہے۔ اتھا تو میں نا موٹر سائیکلاں واسطے تو بہت ہی خطرناک ہے کہ اساں تو کہہ سکنے کہ موٹر سائیکل کسے لنگھی تے جائی رہے۔ تاں ہن اساں بل پیراں کول پہنچی آئے آں۔ تاں اتھا اساں کی صورت حال چیک کراساں کہ روڈاں نی اتھا صورت حال کیا ہے۔ اتھا روڈاں نی صورت حال ہے جو بہت ہی زیادہ خراب ہے، بہت ہی زیادہ خراب ہے۔ اتھوں عوام جیڑی لنگھنی نا، او بڑی مشکل نال لنگھنی ہے جی، بڑی اوکھی تے لنگھی اتھوں جانی ہے جی۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ ٹھیکیدار ہوئی ماحول گڈی گئی ہے۔ صحیح ہے، لگے رہو، لگے رہو۔ ہن میں ایسی جگہ پہنچی آیا جی، جتھوں میں تساں کی صحیح اے روڈ چیک کرائی سکنا کہ اتھا نی روڈ نی صورت حال کیا ہے۔ تو گنچور روڈ نی صورت حال چیک کری گھنو۔ اتھا میں نا پیر ماراں تے اے لو جی، اے گنچور روڈ ہے۔ اتھا پیر مارو نا تے بٹے جیڑے اس نے اپر پے ہوئے نا، روڑی جیڑی پئی ہوئی نا، تے او بکھ ہوئی تے جانی پئی پرے۔ تے اس تو اگے چلے جانا تے اتھا جیڑی صورت حال ہے نا، او وی ایہی ہے۔ اے داکھنے جی روڈ، اس نی صورت حال تساں چیک کر لو۔ اے لو۔ اے لو جی، چیک کر لو۔ اس طرح ساری روڑی نکلی نا۔ لوکاں نیاں باڑیاں جاسی ہے۔ بعد صاحب واپس اسن، انہاں کی دوبارہ اس نے اپر روڑی بانی پیسی ہے۔ دوبارہ اسی کی تیار کرنا پیسی ہے۔ اللہ ہے۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ اے ہاں، اج شادی پہ گیا سی، اج شادی کھادی، اج او کھلنا نہیں ہے، اس جانا اج گھر۔ سو روڈ اج چیک کیتی ہے۔ گنچور انکر روڈ، اور اس نی صورت حال وی اساں چیک کیتی کہ اس نی صورت حال کیا ہے، اس نی صورت حال جیڑی ہے او اے لی ہے، بالکل خراب، تباہ، تباہی مچی ہوئی ہے۔ اتھا یو کے افریقہ نی عوام وی آئی رہی ہے۔ کیا حال ہے؟ تو کون جی، اتھا کیڑی کیڑی عوام میں سفر کرنی ہے؟ یو کے والی کیا، اتھا تاں میں افریقہ والی وی اچھنی ہے، اتھا لوکل عوام وی جیڑی ہے جو او وی سفر کرنی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ دعا کری، مبارکاں ہون گڈی نی۔ اپنی کدوں گھنسو؟ اے پڈ دینے منے لوک آنے دوستاں نی ہے، اس نی ہے تو اس نی ہے۔ اور کوئی جی رہے ہو؟ اسے روڈا پہ جانے ہونے ہو؟ ایویں کوئی دوستاں نوں ملنا فیر میں آکھیا چلو سر ادھر اگے کرو۔ ٹھیک ہو؟ ہور سناؤ؟ دعا کریے۔ اج اساں بنائی رہے اس روڈ نی۔ میں چلو عوام کی اس روڈ نی صورت حال وی چیک کرائی رہا کہ روڈ نی صورت حال کیا ہے۔ بنی جاسی۔ آنے لک آئی ہے، کیا پتہ ہن۔ چلو اللہ کرے تے بنی جائے۔ بہتر ہوسی ہے۔ انشاءاللہ۔ تاں تساں کی کتنا ٹائم ہوئی گیا اس روڈا سفر کرنے؟ ٹائم تو کافی ہوئی گیا۔ جی۔ بچپن سو انہاں روڈاں پہ رہے ہاں۔ نہ، جدوں نی خراب ہوئی ہے؟ خراب جدوں نی ہوئی، آپو تکی کرو کہ جدوں نی خراب ہوئی ادھر ہی ہاں۔ جے بچپن سو ادھر رہے ہاں تو پھر جدوں نی خراب ہوئی بھی ادھر ہی ہاں۔ کیا ہن روڈ بننی چاہینی یا نہیں بننی چاہینی ہے؟ روڈ بننی چاہینی جی، روڈ نہ بنسی تو پھر کیا بننا ہے نہیں گا۔ راتی کوئی بندہ اس روڈا وچ تے پھر راتی اچھا پھر اس کی چاہیے نا کہ پچھا ہی ٹھیک ہے، کتھا گڈی کھلائی اوڑے تے ٹرنا ہی لگا جائے۔ ٹرنا لگا جائے۔ ہاں۔ چلو جی، بہتر ہوسی، آنے لک آئی گیا تے میں بھی مہینے جیاں کم سٹارٹ ہو جاؤں، ذرا اے بارشاں نے دیہاڑے بھی آئے۔ انشاءاللہ۔ تو میں تو سنتا سی کہ تریے مہینے سٹارٹ ہوسی ہے، کیا پتہ ہن۔ چلو جی، اللہ خیر کرے۔ چلو ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ گپ ہونی جی، انشاءاللہ۔ پچھوں گڈی بھی آئی گئی ہے۔ انشاءاللہ، ٹھیک، انشاءاللہ۔ اوکے۔ بہرحال جی، جس اس روڈا پر سفر کرنا، اسی چاہینا کہ گڈی موٹر سائیکل اپنا پچھا کھلائی جائے تو پھر اتھوں اگے جائے، کیونکہ اس روڈا پر سفر ہونا نہیں ہے۔ اس روڈا پر صرف بندہ پیدل ہی ٹری سکنا، سفر والی کہانی بالکل ہی کونی ہے جی۔ سفر اوہا بندہ کرسی ہے جا روز اتھوں جانا ہے، نویں بندے نے بس نا کم نہیں ہے اتھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے؟ تفسیر۔ کیا جا سو؟ انکرا۔ انکرا؟ جی۔ ادھر جلے ہو؟ خادم آباد۔ اے دودھ کنسا۔ اتھوں کونی لبھنا؟ کونی۔ روز اتھوں کننے ہو یا اج جلے ہو کننے واسطے؟ روز ہی جانے ہیں۔ روز ہی؟ جی۔ اسا ٹائم پر؟ دکاناں کننے ہو یا ڈیرے پروں؟ دکاناں پروں۔ کسا کلو؟ اس طرح تو کونی پتہ لگے۔ پیسے کونی دینے، ساں نے دودھ؟ ہاں، ہاں۔ فری وچ؟ جی۔ چنگے بندے جی، جو فری نہیں دودھ۔ اکثر۔ ادھا کلو تی دینا؟ نہ، نہ، ادھا کلو میں نہیں دینا، کدی کڑا کہیں دینا فری۔ اچھا، چاہ کھانے سے جانا، چاہ کھانے دل ہویا تاں اس نے نال لگا جانا۔ ہاں۔ ٹھیک ہے یار۔ اس سپیڈ روز جانے ہونے اس روڈا کو؟ جی۔ ڈھہنے کونی ہو؟ زیادہ نہیں سپیڈا جانے ہونے، روڈ ہی تکی کنسا۔ میں سپیڈ تکی گندی نا۔ ہاں۔ سکے سپیڈ نال جانے ہو، پتہ لگا نواں نواں موٹر سائیکل سہی لبھا ہے۔ نواں نواں تے نہیں لبھا۔ آنے نویں نویں چیزاں نی چار دیہاڑی چاہ ہونی ہے۔ جی۔ چاہ۔ ساں ماڑے لیے دو دیہاڑے جاوے، چار دیہاڑے پورے کونی، جدوں چار دیہاڑے پورے ہوئے نا تساں چاہ ختم ہو جاسی۔ مطلب پیار۔ پیار۔ ہاں، 100 کتنی سپیڈ ہے اس نی؟ 120۔ تے انہاں نی کوشش ہونی ہے کہ میں دباں 140 آلی سپیڈاں۔ تے روڈ ساں تکی کنو، اتھا کھلے ہوئی گئے ہونا تے لتاں سراں نا پتہ نہیں لگن گیا کدھر گئی ہے۔ کدے کھلے ہوئے اس روڈا پر؟ کونی۔ کدے موٹر سائیکل سلپ ہویا؟ کونی۔ آج میں بھالو نا۔ قیمتی ویڈیو موٹر سائیکل اس پھر پتہ لگ جاسی ہے کہ سلپ ہونا کونی ہونا۔ ٹھیک ہے، بہہ جاؤ۔ تو بس ہے۔ نہ، نہ، میں نہیں بہنا، میں بہت ہی پیارا بچہ ہے جی، ادھا گھنٹہ ہوئی گیا انتظار کرنا پیا کہ میں اتھوں جاں تاں پھر ایہہ گھر جاسی۔ ویسے اس جانا نہیں ہے۔ تساں کیا آخنے ہو؟ کہڑے ویلا نساں؟ اساں تاں جو تیار کھلتا ہے جی، کہڑے ویلا میں اتھوں نساں، کتھا پھسی گیا میں۔ کیا جی؟ ہیلو۔ روڈ بننی چاہیے، نہیں بننی چاہیے؟ جی۔ روڈاں نی تساں بھائی کونی، روڈ ٹھیک ہے ساں واسطے؟ ساڑے واسطے کتھا ٹھیک ہے، نویں بناؤ، ساں چیئرمین بنیا ہوتا ہے۔ او بنواسن روڈاں، او تاں ٹھیکیدار بناسی روڈاں۔ اوہ ہے، انہیں آخسن تو بنسی نا۔ ساڑے گمان ہونے یا میں آخاں؟ تساں آخسو سوشل میڈیا پر جاسی ہے، کسے جانی۔ شوکت سو انہاں نے رہنے تو آخاں میں، ہن چنگی گل ہے جی۔ نہ، مڑے دی گل بھی ٹھیک ہے، سوشل میڈیا نے تساں بندے ہو، باقی ہن تساں انہاں کی آخو بڑے بندے، 10 ہزار سبسکرائبر ہے تساں نا۔ میں ماڑے لیے سوشل میڈیا چ ایہدا رکھی ہوئی نا۔ جی، رکھی اوڑو۔ نہیں تاں کم کرواؤ اے۔ اے ہن تساں تکیا جی، اس نے سپیڈ اتھوں کسے جانی ہے، اے پول بوتل تے دودھ ادھا ادھا کلو، بلکہ ہن تاں چار بندے گئے، پا پا لبھسی ہے ساریاں کی۔ اچھا۔ اے سب کوئی اللہ ہے۔ ہن اس سپیڈاں سب تکو۔ اے ہے ہے۔ تکیا نے؟ اے آنے آرام نال چلاں۔ تاں اے عوام روڈاں نے قابل بھی کونی کہ انہاں کی بندہ نویاں روڈاں بنائی تے دے۔ بچے نا پتہ نہیں چاچا ہے جی، تایا ہے، ہن سمجھ نہیں اس گلا نی۔ اے آپ کوئی باسی کیا لگنے تہاڑے؟ سکے رشتہ دار۔ اے رشتہ دار ایک منٹ۔ ہور سناؤ جی، صحت ٹھیک ہے؟ اللہ دا شکر ہے۔ ہور؟ کیاں تساں بچیاں نال جناب دے کرنے ہو مستیاں، ماڑی چابی نہ تساں لائی سکنے ماسٹر جی۔ ہور؟ اللہ دا شکر۔ کدھر گئے سو؟ اے گئے ساں، اس نے جتیاں پھٹی گئیاں سن۔ پھر تساں آنے میں فیس دیو، میں جتیاں پوریاں کراں یا فیس دیاں؟ ہن اے جتیاں اساں گھروں پوریاں کری تے دیاں انہاں کی۔ روڈا پر گیا، سفر کری آیا، مزہ آیا، سواد آیا؟ سواہ کا سواد آیا، کیا روڈ ہے کوئی؟ تو سفر کیسے کرنے؟ پیدل جایا کرو نا۔ پیدل جاں، ہاں۔ جتھا گھنٹے چ پہنچنا، دوواں چ پہنچاں۔ تو بندہ تو شارٹ کٹ کرنا نا۔ اے روڈ ہی کونی کمے نی، میں تو آنا بھی پٹی اوڑو ساری۔ پر تساں تساں ہونی چاہیے۔ چنگی پلی روڈ بنتی وی سی اتنی سوہنی، تے پٹی تے پرے ماری نے جناب، صاحب لاؤ۔ اچھا، کچی کیتی ہے، اس پکیاں کرسن نا۔ کچی کتھوں اے ہن پکی ہونی، اے ہونی ہی نہیں، اگے روڈ مضبوط بنتی وی سی۔ او، صحیح بنے۔ تساں کلا سوچو ہے، ہن دیہاڑیاں لاؤ اتھے۔ کتنے ٹریکٹر آندے وے نے جناب، بندے سارے لے نا پاگلاں۔ ایویں سب۔ اسے اپر ہی جناب ٹچ ٹچا آنے سے، سرخی پاؤڈر لائی ہونا، او روڈ صحیح سی۔ صحیح ہے یار، تساں اوہا ہونی چاہیے۔ تساں اس نے قابل ہو۔ او ٹھیک ہے۔ تساں اس نے قابل۔ تساں اس روڈا نے قابل نا، بالکل ٹھیک ہے۔ انہاں نے ترے پنچر لوائے نے میں۔ ماڑا منہ قابل دا ہے۔ پچھلے ٹائرے کی۔ پچھلا ملو کسیا ٹائر ہی ترے کہندا۔ پنچر لوائے ترے۔ بندہ 2000 خرچہ کری ٹائر آنا۔ پاویں کسیا وا تے جڑے کھنگر یا لگی جانے پھر پنچر۔ تاں کتنا خرچہ آئی گیا اس پر؟ تقریباً 600 روپیہ۔ ٹھیک ہے، ویسے سستا کندا، 100 روپیہ پنچر کندا، ویسے 200 کندا۔ فیر ٹیوب بوائی نا، سارا بائی لائی روپیہ 700-800 لگا۔ او میں کون دیسی، تساں دیسو؟ نہ، او روڈاں آلے دیسن، جہڑے نہیں بنانے۔ جو اسی کیاں کھلایا وا نے سکا ماڑا۔ چل، اسی پیزا کھوا سا، چلو اساں کھائی کے سکیاں تے نالے ہے۔ دیو نا، غریب بندے بیچارے کتھوں کھوالے۔ او سائی چابی کول ہے؟ ماڑے کول۔ مارو اس کک، کک مارو اس۔ میں کک مارساں نا، تو مارو سا کک مارو اس۔ بھی لگنا نا بھی۔ کک مارو اس۔ ماسٹر جی، میں سو اپنی چابی بچاؤ، دوجے نی چابی کی چھوڑو ہے۔ اس روڈ پر عوام اچھنی ہے، بڑے بڑے دوروں سفر کرنے آستے، ورزش کرنے آستے، اپنی لتاں ڈھلیاں کرنے آستے، ماشاءاللہ۔ کہہ حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اللہ شکر ہے، تساں سناؤ۔ کوئی جلے ہو؟ ایکسرسائز کرنا جلے سو۔ روڈ ادھر جو ٹھیک سی، اس پر نہ گئے سو، اس روڈا پر آئے ہو۔ چلو شروع ہوئی رہی، کلا توں انشاءاللہ ملے گا۔ کلا سو؟ انشاءاللہ۔ خوشخبری لبھی گئی نا؟ مٹھائی بنڈو۔ ماڑا اس روڈا سفر ہی نہیں ہے۔ ماڑا اس روڈا سفر ہی نہیں ہے تاں میں مٹھائی بنڈو۔ ہن تے گزرے ہو نا؟ میں اس نی شکل دسنے آسے آیا۔ شکل دسنا، میری بھی آئے دی ہو نا؟ ٹھیک ہے، میں شکل دسی رہی نا۔ اس نی تو شکل ہی تساں چھوڑا، ہن ماڑے پچھے آپ ایسی ہے۔ اگے اساں کی روڈ دسنے آں۔ تاں تساں چیک کرو جی، روڈ بھی میں تباہی مارن گیا۔ تاں عوام نال خوشخبری دتی ہے کہ ایک دو جو ہے روڈ نا کم دوبارہ شروع ہوئی جاسی ہے، تاں عوام نسو نس جاسی ہے، نہ اس نے ٹائر پنچر ہون گے، نہ ہی ٹیوب انہیں نویں پوان پین گی، تاں نہ ہی پیدل سائیڈ توں لنگی تاں جانا پین گیا۔ ذرا اوہ موٹر سائیکل، گڈیاں تے ٹرکاں تے سارے جاسن ہے جی۔ چاچا، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کتھوں آئے ہو؟ کنڈوروں۔ چاچا کنڈور ادھر رہتا ہے۔ پہلے اتھے آیا۔ ٹھیک ہے۔ ادھر ہوئی تاں پھر بڑی زیادہ جانا۔ اوہ خادم آباد جلے ہو۔ ہاں۔ تاں روڈا پر اج آئے ہو؟ ہاں۔ گنچور روڈ چیک کیتی نے؟ یہ؟ گنچور روڈ چیک کیتی نے؟ پسند آئی؟ کیاں؟ کوئی حال نہیں اس نا۔ سواد نہیں آیا؟ ہاں، نہیں، نہیں، اتھے حال نہیں۔ اتھے روڈا نا حال کوئی نہیں۔ حال ہی کوئی نہیں آ۔ اچھا جی۔ یہ حال تاں ہوا ہے۔ روڈ نا حال بہت برا ہویا وا۔ ہاں، بالکل۔ اس نا حال کسا بنسی چاچا؟ یہ؟ حال کسا بنسی اس نا؟ اتھے حال اے ہے، لک۔ لک بجے۔ چاچا، سارا بارشاں نا پانی اس پر اچھنا تاں لک کھلنی کوئی نی۔ کھلی جیسی، لک کھلی جیسی، یا بجری۔ بجری کھلسی یا بجری۔ لک نہیں کھلنی اس پر۔ لک نہیں کھلنی۔ کیونکہ توڑو توڑا نا، خرابی ہے نا۔ تے چاچا، کتنا عرصہ ہوئی گیا تساں کی اس روڈا پر سفر کرنے؟ بڑا عرصہ ہو گیا۔ کتنے سال ہو گئے؟ او کم توں کم 25، 30 سال ہوئی گئے، بلکہ زیادہ ہے۔ تو کیا ہن 25، 30 سالاں وچ کتنی باری روڈ بنتی ہے؟ یہ اک بار بن جائے تاں ٹھیک ہی ہے۔ کیا جی وہ بنتی سی، او کیا اک واری بنتی سی، اس توں بعد ہن بنن گئی ہے؟ ہاں، یہ نہیں، نہیں، ایک بار تو بنائی تھی نے۔ جی۔ بعد اس میں خرابی ہوئی گئی ہے۔ ٹھیک ہے۔ بعد پھر یہ جو پکی مکمل نہ ہو جائے۔ ہن پکی اس کی کری گئے۔ ایک بار پکی ہو جائے۔ ٹھیک ہے۔ یہ آخنے جی کہ روڈ اک باری بنتی سی، اس توں بعد ہن یہ روڈ بنن گیا کافی ٹائم بعد، 25، 30 سالاں بعد۔ بالکل، بالکل، ہاں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے چاچا، بہت شکریہ۔ بہت شکریہ، تساں اپنا بہت شکریہ۔ قیمتی ٹائم۔ بتایا۔ ٹھیک، اج نی ویڈیو اندر اگر کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کرے، بہت جلد تساں نی خدمت نوی ویڈیو نال حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔